Ta chụp rup nâng itu lip. Cek lắm. Big smile. I'll go the opposite way. The opposite, so that on this side. Maybe this side, I think it's good. Wow. She can, like, erase them if she knows how to do it. 50 dollars, you heard that? 50 dollars. Too much work. Take that closer. Don't be scared. Bo pre nê. Bo. Bo. Che đi. You can barely see, like. And then come to your sister. Yeah, big boy. You're in the crowd. That's disrespect. Gâp mâu dơi rgơr, dâng lăng bêng bri mâu jêng, Yêsu